اساں ہن ظاہر ہے پارٹی وچ جلنے آں، تو کساں نے گھر جاؤ تاں آنے کجھ نہ کجھ گھنی تے جاؤ۔ اساں ہن پار تکیا جی اٹھارہ سویٹ بیکرز، اتھا ہن جاساں کوئی مٹھا وغیرہ گھنی جلنے آں۔ پھر ہن اساں لکھائی واسطے آخی ہوئی ہے، ظاہر ہن اساں لکھائی نہ دسنے کہ اس پر لکھائی اساں کیا کرنی ہے، ظاہر اساں جس اتھا ملساں اس ویلے دساں کہ اساں کس نے گھر جائی آں، ظاہر اساں دسی آں، پھر سرپرائز رہ نہیں گیا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان وچ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں کی آئی ہے اک پروگرام نی کال کہ تساں اچھنا ہے اج ڈڈیال تک، کھانا ساڑی طرفوں ہے، مطلب ایہہ کہ پارٹی ہے اج۔ تو اساں ہن جلے آں، شام نا ٹائم ہے، کیونکہ مغرب نا ٹائم ہوئی چکیا ہے، ظاہر ہے تساں کی پتہ ہے کھانا جڑا ہونا ہے او راتاں نا ہی ہونا ہے، باقی دیہاڑی شاڑی بھی ہونا ہے، پر پارٹیاں شارٹیاں جڑیاں ہونیاں نا، او راتی ہی چلنیاں۔ تے باقی ہن اتھا جلساں پارٹی چ شامل ہوساں، تے سفر اساں اپنا شروع کرساں اپنے گھرے سوں۔ تے جڑی ایہہ پارٹی رکھی گئی ہے نا، اے ڈڈیال مقام پر رکھی گئی ہے، باقی تساں پتہ ہی ہے پھر ظاہر ہے تھوڑا ٹائم تاں لگسی اتھا جانے کی، تو اس واسطے اساں کرساں اپنا موٹر سائیکل یوز۔ پٹرول تے مہنگا ہوئی گیا، پر ہے کہ پیدل تے جائی سکنے کونی۔ اے سکوٹر بھی کھلتا ہے جی، اے بھی آئی گیا میدان وچ۔ تے اس نے ہن چیک کرنے آں سسٹم۔ اے چابی لگی ہوئی ہے، چابی کڈنا ہے پہلوں، کیونکہ ظاہر آنے سفر شروع کرنے سے پہلوں جڑا ہے نا، او پٹرول جڑا ہے نا، اساں اپنا چیک کری کنے، کیونکہ ظاہر اج کل پٹرول مہنگا ہے، کسے ویلے بھی ختم ہوئی سکنا، ظاہر پٹرول مہنگا ہوئی گیا، عوام کول جڑا پیسے مکے ہوئے ہونے ہیں۔ اسی بند کرنے آں تے جلنے آں سفر پر۔ ٹینکی تے بھری ہوئی ہے ماشاءاللہ، نظر نہ لگا۔ باقی ہن اساں موٹر سائیکل پر بہنے آں تے اپنا سفر شروع کرنے آں۔ جی ماڑے دوستو، اساں زمان چوک پہنچی گئے، اساں سفر شروع ہویا سی گھروں، تے اس ویلے اساں موجود ہاں زمان چوک۔ اساں ہن ظاہر ہے پارٹی وچ جلنے آں، تو کساں نے گھر جاؤ تاں آنے کجھ نہ کجھ گھنی تے جاؤ۔ اساں ہن پار تکیا جی اٹھارہ سویٹ بیکرز، اتھا ہن جاساں کوئی مٹھا وغیرہ گھنی جلنے آں، ظاہر ہے کساں نے گھر جاؤ کوئی نہ کوئی چیز ہونی چاہیے۔ تے اتھا جاساں، ڈیسائیڈ کیتا کوئی کیک شیک گھننا، تے آئی جاؤ جی ساڑے نال کوئی کیک شیک اتھوں گھننا۔ اٹھارہ سویٹ بیکرز نے اندر آئی گئے، کیک اساں چاکلیٹی کیک۔ تے اس پر ہن اساں لکھائی واسطے آخی ہوئی ہے، ظاہر ہن اساں لکھائی نہ دسنے کہ اس پر لکھائی اساں کیا کرنی ہے، ظاہر اساں جس اتھا ملساں اس ویلے دساں کہ اساں کس نے گھر جائی آں، ظاہر اساں دسی آں، پھر سرپرائز رہ نہیں گیا۔ اے ہن اتھا جو دسی عوام چیک کرسی ہے کہ اساں اج کس نے گھر جائی رہے ہاں، پارٹی کس نے طرف ہے۔ اساں کیک شیک گھنی تے آئی چکے ہاں جی، اس ویلے اساں موجود ہاں جی، اور رٹہ چنگی نے مقام پر موجود ہاں، اور جنہاں پاپے ہوراں اساں کی انوائٹ کیتا سی، او پاپا ساڑے نال موجود ہے، اے شخصیت ہے جی ساڑے نال۔ بسم اللہ، راج صاحب۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، تس سناؤ۔ اللہ نا شکر۔ تے اے ساڑے پاپے ہوراں نا ناں ہے جی عثمان اعظم آفیشل۔ آفیشل۔ انہاں نا اک یوٹیوب چینل ہے۔ کیا ناں ہے یوٹیوب چینل نا جی؟ عثمان اعظم آفیشل۔ عثمان اعظم آفیشل انہاں نے چینل نا ناں ہے جی، کس سلسلے ہے جی پارٹی سو رکھی ہے جی؟ سر جی، ماڑا 1K سبسکرائب الحمدللہ، الحمدللہ پورا ہوئی گیا۔ اے جے سو سبسکرائبر مکمل کیتے، کتنے عرصے مکمل اے کیتے؟ سر، 3.5 منتھ، 3.5 مہینے۔ 3.5 مہینے۔ جی۔ تے اے ساڑے علاقے ٹرالیاں، ٹریکٹر بڑے، اساں جناب اے بولنے نا موقع نہیں دینے۔ دیہاتی بندے آں، دیہاتی ماحول ہے۔ میں نہ ہن انہیں نکلن دیاں، پھر اساں اپنی گپ شروع کرنے آں۔ بالکل جناب۔ اچھا، جس سونے فون آیا سی، اس سلسلے چ آیا سی، کوئی پارٹی شارٹی؟ ہاں بالکل، پارٹی ہے جناب۔ پارٹی ماڑی طرفوں ہی ہے تے کیک پاپے جناب علی راشد نے طرفوں۔ او اساں پہنچی ویندا جی، اے تے۔ بسم اللہ۔ اے لپڑو۔ اپنے ہتھاں۔ کیڑا کیک آندا نے؟ اے اساں ہن چیک، فیورٹ، کراں یا گھر جی چیک کراں؟ اے گھر جی، اس ٹائم چنگا نہیں لگنا باہر کھولنا۔ ساڑا پسندیدہ ہی آندا ہے۔ ہائے ہائے۔ جس طرح پسند ہے، ظاہر ہے گھر جی چیک کرنا ہے۔ بالکل، بالکل۔ تے کیا سین ہے ہن اگے؟ ہن اگے جلنے بس، کجھ دوست اچھنے پئے۔ اچھا۔ انہاں نا جناب ہے، میں چنگی جڑا کھلتے آں، انہاں نا ویٹ کری رہے آں، تو اس توں بعد جلنے پھر۔ اس نا مطلب میں کلا نا پھر؟ بالکل جناب، اج کلے نے اس طرح۔ ظاہر ہے پارٹی جڑی ہونی ہے پھر کلیاں نہیں ہونی۔ گل، دو ترے بندے ہونے تاں مزہ اچھنا۔ صحیح ہے جی۔ ہن اچھا پھر ملنے آں اس بعد وچ۔ اے ہن انتظار کرو اگلے، ہن پاپے گھرے، نا اساں کی بیا کونی، ہن ذرا ویڈیو وچ ہی ملساں۔ بالکل۔ جیسا کہ عثمان بھائی بیا سی کہ اساں کوئی دوست یار ہے جڑے بھرا ہے سارے انہاں کی انوائٹ کیتا۔ تے اس ویلے اساں موجود ہاں عثمان بھائی ہوراں نے گھر ہی، تے ساڑے نال موجود سن جی کلیم صاحب، اپنا کشمیر والے، انہاں نی پچھلے دناں اک ویڈیو انہاں نی گئی ہے 1 ملین، تے انہاں کی اساں مبارکباد دینے آں جی۔ خیر مبارک۔ بہت شکریہ راشد صاحب، اور سناؤ؟ اللہ کا شکر۔ صحت کیسی ہے؟ تو ماشاءاللہ جناب، تساں بہت بہت مبارکاں، ماشاءاللہ جی، تساں چینل بہت ہی زبردست ہے۔ خیر مبارک جی۔ بڑی زبردست محنت کرنے ہو تے تساں او جگہ کڈی نے ہو، جتھا کوئی سوچیا بھی نہیں ہونا۔ ذرا جی بھی جتھا کرنا اساں پڑا۔ اتنے عرصے جی سکی، ماشاءاللہ جی، زبردست تساں کنٹینٹ پیش کری رہے ہو۔ سونے بہت شکریہ جی، جڑا اساں تساں کی اک کال کیتی ہے تے تساں اتھے آئی گئے۔ جزاک اللہ جی، بہت شکریہ۔ تے باقی ساڑے پاپے عثمان ہوراں نا بہت شکریہ، جڑا انہاں تکلف ساڑے واسطے کیتا جی۔ شکریہ کس نا جناب ساں، میں زیادہ خوش ہویا جڑا ساں فون کیتا، میں کیا کرنا پیا، میں اگے پلوان ہاں، اور پلوان ہوئی گیا، کوئی نہ۔ واہ جی، مٹھا نالے والے سب مٹھے پسند کرنا۔ پسند، فیورٹ۔ تے باقی اج کھانے وچ کیا ہے جی؟ کھانے جناب سارا تکو نا۔ قیمہ کیا ہے؟ ایہہ کوفتے سارے۔ کوفتے۔ واہ جی واہ۔ ماحول بنی گیا۔ اس توں بعد اے نکا گوشت۔ نکا گوشت۔ گوشت کوئی۔ سچی صحیح بات، ماڑی گوشت نال لگنی کونی۔ کوئی گل نہیں۔ سب پانی پھر پیو، پہلوں۔ یخنی ہے، شوروا۔ ہاں، ادھر کھیرے بھی۔ باقی اے سلاد بھی ہے۔ بالکل، کھیرا شیرا۔ اس تو بعد بوتلاں آئیاں، اس تو بعد روٹی۔ ہن کھانا آئی گیا، روٹی بھی تندورا نی، ہاں۔ کھانے کی زیادہ ویٹ نہیں کرائی ہے۔ بالکل۔ تے کھانا شروع کرنا ہے تے باقی اگے ملاقات ہونی ہے۔ بالکل۔ کے کہنا، وہ پاپے راشد کینی ہے۔ اے بھائی ذرا کھولسو جناب، کیک ذرا دسو نا جناب راشد صاحب، کیا اس پر لکھا ہے؟ 1K SUB، یعنی کہ 1K سبسکرائب۔ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جی، زبردست۔ بہت بہت شکریہ پاپا صاحب جناب، اساں کی جناب کیک گفٹ کیتا نے۔ بس جی، کھانے سے بعد میٹھا تو ہونا چاہیے نا۔ ہاں، سنت پوری کراں۔ سنت پوری کری۔ باقی سب جی بہت بہت مبارک ہے، تھینک یو جی، بہت۔ سبسکرائبر۔ اور تکو جی، بہت شکریہ بھائی کلیم ہوراں نا جناب، اساں جناب عالی بہت شارٹ ٹائم اساں نی انہاں نال گپ ہوئی، تقریباً دو تین چار دن پہلے۔ جی، جی۔ تے جناب عالی اساں نی کال پر بھائی کلیم ہور پہنچے، انہاں نا بہت شکریہ۔ تے جزاک اللہ جی، تے ماشاءاللہ جی، انہاں نے 1K سبسکرائبر اور راشد صاحب، انہاں نے کیک تے کمال کری گئے نے۔ چھری پکڑو جی۔ ترائے پاپے اساں کٹھے ہی کٹنے۔ ماشاءاللہ۔ بسم اللہ۔ واہ۔ ماشاءاللہ جی جناب، مبارک ہو جی۔ واہ۔ مبارک ہو جی تساں کی۔ خیر مبارک۔ 1K سبسکرائبر۔ تساں بہت شارٹ کر سکے۔ الحمدللہ، میں، بالکل جی، بہت جناب عالی شکریہ کرساں۔ راشد صاحب نی ویڈیو، راشد صاحب نے کہن پر دساں کہ عوام جناب عالی اساں نی، یعنی کہ بہت زیادہ تعاون ہے، جیڑی اساں نی فیملی ہے یوٹیوب نی۔ انہاں نا میں شکریہ ادا کرنا، انہاں کہ اتنے شارٹ ٹائم وچ اتنی سپورٹ کیتی، تے شکریہ آ، تے کیپ سپورٹ تساں رکھی رکھو، تے انشاءاللہ اساں بہت اچھے تو اچھے اساں ولاگ، ماشاءاللہ، بھرا، بالکل، ملی تے دیساں۔ بالکل عثمان صاحب، ویسے میں تساں ہک گل پوچھنا چاہنا۔ جی سر۔ کہ ہر بندہ اس نے پچھے کامیابی کوئی خاص بندے نا ہتھ ہونا، تساں نے پچھے کوئی ہاتھ ہے؟ بالکل سر، بیسک طور پر ماڑے کامیابی نے پیچھے سٹارٹنگ چ جناب بھائی منصور سن۔ اچھا۔ ٹھیک ہے، جدوں میں چینل سٹارٹ کیتا۔ اچھا۔ تے ہن جناب 3 مہینے کے بھائی راشد سٹل ماڑے نال ہے، بہت ہی اچھے ماشاءاللہ بھرا ہے ماڑے۔ تے اللہ تعالیٰ اس اچھا اساں بھرا ٹرنے پئے آں۔ تے مین چیز ہے بیسک طور پر انسان نی صحت۔ بالکل۔ اساں کہ اگر انسان نی صحت ٹھیک رہے تو انشاءاللہ بھرا اساں اچھے ٹرساں تو لوکاں کی انجوائمنٹ کراساں۔ بالکل۔ باقی جے تکنے والے، اصل سپورٹ انہاں نی۔ بالکل، میں نا کہ او تکسن تے اساں آں، جے اگر نہیں تکسن تے اساں، بالکل، ککھ وی، بڑے تو بڑا ملین جیڑا یوٹیوبر ہے نا، او وی ککھ نہیں جی، جب تک عوام نہیں۔ بالکل۔ عوام ہے تے اساں ہیں۔ تے باقی ہن میں نا کیک انتظار میں کرنا کھوالا پیا۔ یا تساں بھی کھواسو۔ نا، بس، بس۔ ذرا سا راشد صاحب، میں کھوالاں۔ تساں آج دلہے ہو۔ راشد صاحب۔ دلہا۔ آج پارٹی نے سو کہو دلہے۔ بالکل جناب، بالکل۔ راشد صاحب نے کافی زیادہ بننا، یہ نال سے ہونے تو کوئی رہنمائی کرنے، تھینک یو جی، اتنی زیادہ کچھ ہے نہیں۔ ہاں، سواد آئی گیا، سواد آئی گیا۔ ہاں، کیک بڑا سواد ہے۔ ذائقہ پسند آیا جی۔ بالکل۔ دوستو کریا کرو۔ ایہہ ماڑا بھرا کلیم ہے جناب، اساں کلیم صاحب کی، راشد صاحب، میں ایک بار صاحب، یہ پیار ہے سب کا۔ ماشاءاللہ، زبردست۔ میں آپ کو کھواں؟ نہ، میں کھاساں۔ کیا کرنے؟ کیا سن وہ پرسوں؟ اے راشد صاحب، بسم اللہ۔ تو راشد صاحب، واہ۔ جی۔ ویسے تو آپ کی کریم پسند ہے یا نیچلا کیک؟ نیچوں۔ مجھے سارا کچھ پسند ہے۔ نہیں، بس دسو جناب، بندے نی پسند ہونی ہے۔ ہاں، چوائس ہونی نا۔ میکی کریم ہی زیادہ پسند ہے۔ کریم، ہاں، کریم لے دینے۔ کریم کھانے تو بعد تریہہ بڑی لگنی ہے۔ کریم کھانے تو بعد تریہہ بڑی ڈاہڈی لگنی۔ باقی ساڑے نال امین بھائی بھی موجود ہیں، انہاں کی، بالکل، آج شامل کر سکتے ہیں، ہاں، ہم، بالکل، جیسا کیمرے کے پیچھے۔ بالکل جناب، امین صاحب کے آنا جناب، بھائی اساں نے۔ جناب، پہلے امین صاحب کی جناب اساں کیک کھوالنے ہیں۔ تے امین بھائی، تساں کھوالو نا، نہیں؟ نہ، پہلے میں کھوالساں جی، اساں پہلے تساں کھوالسو۔ ویسے سبسکرائبر ہی میرے کوئی مسئلہ نہیں، بھائی، ایسا انہاں نے ہویا۔ کوئی مسئلہ نہیں، بھائی اساں۔ امین بھائی۔ ہاں، میرا کریم پوری ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج اساں شارٹ جی ویڈیو تکی ہے پارٹی نی، تے اے سی انہاں نے 1K سبسکرائبر جیڑے انہاں نے کمپلیٹ ہوئے، انہاں نی مبارکباد سی۔ تے باقی اسے طرح تساں نی خدمت، اساں نئی نئی ویڈیو کینی تہ حاضر ہونے رہساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔